Amukhula. Amukhula. Ndereraho kho eshisala bila fina. Rera khe shindi na khandi bikhale khandi khono khukhuwa na. Omukhaye wanje namukhula, ndolakho sa nje khukosi ye. Mungolobe khwakobere shaga womukhana. Mana indenda nibayo po. Mana khulie efindu mpaka khulekha. Kabisa, kabisa. Lakini nana manyeko kakalushe khwisie. Bandu bakhunyekereyo. Manyeko kacherere khwisie. Omusiani wefu pana kati yambolera mbu lano, isa ino khwakhatia washaka. Naye lano naye wuwo, oyitakho khwenya. Yaani, ishakuwa ni shina, sababu lwosi samana mpaka bana mba bano ni baba. Abasiani bonyene, mukhana abulakho khomo ta, nishichiranga nibandoma fipi? Ni lano, erio ni khanzi ni bakhubira ni mpango cha Nyasaye. Abandu bakhulanga abana bano khwibula mulala, khwibula bataru. Wewe wachenja khukhwibulakho mukhana? Kata nichiba mipango cha Nyasaye, lakini kano kaburanga indika. Yaani kata khandi obulanga, khandi ano ngosi yobulayi ndi, turane nembara mbona likhuwa lilayi khandi nawe. Kano kaburanga indika. Okhatsire ena abwena. Mana so mwana wa kwanza musiani, wa khabiri musiani, wa khataru musiani, wa khane, mana mpaka barano. Ni lano barano bene abo balirebo mbu. Kwani mukhaye wanje warumwa? Oh, na bana bene abo nyolanga ena? Nombe nyolanga alwanyi ano muntu muno ni nawe. Esie ndio khabe mwana mukha. Enywere mu matsi, nombe ndinulire mu biakhulia, nombe khole endi? Yaani ishakuwa ni shina? Ekhole endi, mbolere wenyanga ekhole endi. Obaye. Tawe. Yaani obukwasa okhuchaka obukwasa lano bwakhalira kano kwa mwana mukhana. Owenyu, mwana mukhana. Owenyu yebula niwibula. Lano oparire ndori, khabola. Ndenyanga omwana mukhana. Lano wenyanga okhurula ena? Khurula ena? Nayo Nyasaye niwe wananga abana. Ndakho mpango. Khabira Nyasaye wenyanga omwana mukhana. Nikakhaba mbu khandi aundi mbu onyala okhuchaka mbu mfwana mbu sijui shina mbu khandi khunyola khano musiani. Abana basiani bano khandi bakhana. Odano. Abana bakhwebula bano. Namukhula. Bana babere bareba mu obusi nga mudole nemboyo nabana. Akharo khalikho, lisebe balirokho bulu mpaka omwali abere nende abantu bakhukulo lwaye. Lisebe lirimo mama, karibu. Karibu mama. Karibu mama, karibu. Ndikhala ta, ndenya lisebe, na bana bamerere bari, "Mwana akule ni pikipiki wamubola." Wakhenjira nesunganga mama. Amanyeko kalenjeresa khwisie nga amafumo namna hii. Namukhula unakhunya. Sakwa nende abana basiani, sakwa nende abana basiani. Kwani naye achendanga sa natsia bucheni bwa bakhana befu nafu khuli mutsiakho nende erebanga omukhana uno. Abana sa basiani bonyene. Kwani yarumwa? Khakunda khanje khatutukha nendi. Niye omusacha wanje ubechunja abana. Ende Sakwa mwana wanje. Ndamenya sienyene. Ndakhakwira luchendo shina tu. Ni luchendo nolubi. Likonge nelilia lia bandu benya. Aye mama. Likonge. Mana muna batingo mukwana nalola ilo ingubo jeyo. Indi jeyi mwana wanje. Oyo, abandu batira khusambulira inzu. Ndenyanga. Oyo mwana omukhasiani yenyene, arwibulanga emisemo. Babolanga mbu eshitundu. Wibula abakhana bonyene, arwibulanga emikhana chionyene. Eshitundu nishikofule shikholanga shi? Una mwana. Nana abana basiani balikho tsimbere nenune. Nde lano. Shonyolakho mwana mukhana utiakho barera imali, nonyano ndaliakho neshiri mulamu. Sakwa mwana wanje. Eyo obolanga mwana mukhana uno, nomukhana uno yandinyakho linyeko, abandu bandi baliwo kata nabakhana tsa khunye. Abandu abasiani bonye. Ne khandi khupira Nyasaye orio, okhushira okhwitsa alwanyi ano, mana aleshe okhwibula. Afadhali mwana mukhana arera abasiani barano. Nabo balarera abakhana, lolarecheresia. Abaana betsukhulu banje aba basiani bano, balatesha abaana beshikhana. Kaba amatsi balakhutsira, kaba shina okhufuyirakho, kata namukhula nalwala naumao, natsira ewabo, kata amasika, khandi abaana bano balatsia bakhufuyirakho, bakhutesherakho eshiokhulia nolia. Wenyanga orie? Nende abana ba isa ino bakhula nibatofule bano. Kene khwere khuli shina bakhasi ba bana. Shembakho nende omukhana wabakhwerakho siesi. Ne nani omukhana niwo, niyo khali ni umwesiga. Nani? Namukhula yabolera yeye. Eyiniena, eyiniena. Khulomba sokwa khwama. Esie okhwibula abana basiani, okhwibula abana bakhana esie enyalirwa, lakini uno mpaka no ulimo eshindu. Uno ulimo likhuwa uno. Luchendo lwa abana basatsa luno. Kali nali papa wanje sikhulinda bakhana befu nabetsanga. Nenyanga ekhubolere. Esi yabera. Mwana wanje. Mwana wanje. Wamulu. Nenyanga ekhutsa muno kwa sokwa khwamba kuri. Naye muwanje shekwamo nishina sa tsiwunwa sa tsiosi. Tsisusu tsionyene shembakho khomone nde tsiwunwa. Owuliranga mwana wanje. Indakano ibolanga noura amakhuwa amanji kabana. Kata khandi Abasungu babola, let other people advise you but not to decide for you. Nina mubolanga murio ta, ise ndakamna mukanda wa munana. Wamanya ndasoma, si wamanya? Nawe wakhabulungula Omusungu. Ne lano abana bano, abandu bakhubola buti okhupa omukhasi. Khandi khale na khale babolanga mbu mama, munane mwesie ne nakhamuna nende olukano. Nane okule nakhamuna nende wanangwe. Okule nakhamuna nende wanangwe. Esiokhunyekhwa tawe. Alekhe okhuchenda nabo. Aleshe okhutsia obukhwe. Khulaba abana bakhana. Basiani sa bonyene tawe. Abakhana tolatsia obukhwe ta. Shotong'ana bonyene otsia okhaye mwana. Nenda, yaani. Mwana.